Byen bonjou tout moun. Jòdi jou sé sanmdi 16 jwiyé 2022 é nou kay fè lèson niméwo 4 la. É tit a'y, kon zòt ka vwè, sé Vwè vizaj a lòfèv la. É paragraf maké la pou nou sa gadé an tèt an nou, ka i ka di nou, i ka di nou: Nou tout ki, san vwèl anlè vizaj an nou, nou ka obsèvé kon adan on glas glwa la ki ka vini dè Sényè la, nou chanjé pou sanm li dè glwa an glwa pa Lèspri a Sényè la. Ou ka twouvé sa adan 2 Korentyen 3 é vèsé 18, vèsyon Segond 21 la. Nou pa ka chanjé, nou ka gadé bon labitid, nou ka priyé Papa Bondyé. Papa Bondyé, mèsi. Mèsi, nou ka ouvè jòdi jou on dòt lèson. Mennen nou la pou nou aprann adan lékòl a lavi a'w la. An lékòl a lavi a'w la ki ka sanm sa ki rèd, sé vré, i rèd, mé sa nésésè. Si nou pa pasé pa lékòl la sa, nou pé pa pran diplòm la ki ké mennen nou an syèl. Alòs, mèsi, mèsi kè nou apliké nou a viv sé lèson la sa, a viv yo totalman. Mèsi ankò, an priyé'w an non a Gason a'w, sé sa menm. Amy Carmichael mennen on kray timoun vwè on lòfèv an Lend. An mitan a difé a chabon la, té tini on twil pliyé si li menm, é anlè twil la sa, on mélanj a sèl, a tamaren é pousyè a brik. An mitan a migan la sa, té tini lò. Pandan kè difé la té ka brilé migan la, lò la té ka vini pli sen, ki vé di pur an kréyòl. Lòfèv la té ka sòti lò la épi sé pens la, é si i pa té ankò asé sen, i té ka plasé'y ankò adan difé la épi on nouvo migan. Mé chak fwa kè i té ka plasé lò la ankò adan difé la, i té ka hosé chalè a difé la. Mé kray timoun la mandé'y: Ka ki ka pèmèt vou sav a ki moman lò la ké sen? I réponn: Lè ou vwè kè andidan lò la, an ké pé vwè vizaj an mwen ka réfléchi. Awè. Sa tiré dè Amy Carmichael, Learning of God, Aprann dè Bondyé, Fort Washington, Pennsylvanie, édisyon Christian Literature Crusade, 1980, paj 50. Sé tout référans sa i anba'w. Bondyé ka chèché a rann nou sen, raplé zòt, sa vé di pur, a épiré nou kon lò la, a transfòmé nou pou nou ka sanm li. Sé on bout kè ou pé pa imajiné. É i ka sanm sa ankò kè sa pli inimajinab kè on karaktè ki ka sanm ta Kris, karaktè la sa pé dévlopé andidan an nou anki lè ou vwè kè nou ka pasé adan chodyè a lavi la. Pasaj oblijé, kon yo ka di'w. É simenn la sa, adan on bat zyé, nou pé di sa dè li, pozé menm kèsyon la sa: Ki wòl kè lèfèt kè ou ka pran fè ka ranpli adan dévlopman a pirifikasyon la? É ki mannyè pou nou konprann tou sa adan kad a gran lagè la sa? É wi, sé sa menm. Nou ka priyé Papa Bondyé. Papa Bondyé, mèsi. Kon an di, lè ou vwè an komansé, nou komansé jistèman on nouvo lèson é nou vé kontinyé aprann dè vou. Fòtifyé nou, pirifyé nou pou kè nou sanm vou. Fè nou pran konsyans dè ki moun nou yé é pa ki koté pou nou dwèt èt pasé pou kè nou transfòmé. Mèsi anpil, sé gras kè mwen ka mandé'w an non a Gason a'w, sé sa menm.